Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m Gvray mungkà Luka dvbùshv̀ng mungkà 10 tut, 13 cì kèní 16 cì, vshø̀m mvrìng kaq ngán we dang taq kèní pvlacè nònggùn lúnshìlv́m wàí. Nv̀mlat taq Gvray Jejú kaq svng oqà Israel vsvng rì taq vna zìnglì tiqpv̀n dø í we vl we nø, angmaqí gvzà vná yòl we dang íe. Gvrayí angmaq svng zí yv̀ngà we dvkv́mkà, shalv́m jor nònggùn bv̀nlì wàò we dang, shalv́m mvshvlpvrá jor nònggùn bv̀nlì wàò we dang nvng, mvrézā shóngnøt rì svng vnáò nø, nøt zaq weò, angmaq wá mvyǿ dø washì nø, neshì dø v̄le. Wervt angmaq svng kà dvtutshú rìí gønshaq angkàng Gvray gvsvng lvpkà, dvshaqí nøt vwv́ngshì nø vtv́nglv́m dvshvtnòe. Kàngpè Yesuí gø Korazin mvrìng, Betsaida mvrìng nvng Kapernaum mvrìng rì svng dvshaq mvhøt lóngnønge, a lò nø ngánòe. Kàngé daq we angni taq Tiru nvng Sidon mvrìng nií vhǿmlv́m lòng mvdv̀m té rvnaq longe, a lòe. Angmaq nø Gvray kà mvtá rvt, angmaq svng a lòe nø, namaq kà tā vsvng nø ngà kà tā vsvng íe. Namaq svng mènatōnøng rìí nø ngà svng mènatōng we íe. Ngà svng mènatōng gǿí nø ngà svng dvzv́r daq ngà pè svng màtōò we íe, a lòe. Wervt dèni Kàngpè Yesuí dvshvt we nø Gvray kà svng cv̀n nø kà tālv́m dvpvt íe. Gvrayò kà svng màtā mvcv̀n we nø, Gvrayò mvrézā shóngnøt gø̀mpaq svng shvmángò we nvng vbúnge. Gvrayò nøt svng nøngmaqí, Gvrayò nøt svng nøngmaq ni vrv̀m cv̀nlv́m, cv̀nlúnlv́m dvzaqshì ràe. Gvrayí dvtú dvshvt we dang cv̀nlúnlv́m rvzaqe. Inìgø Gvray Jejú taq kèní cv̀nlún hø dvzaq dvkv́ngshàì wvng dvshvt we mungkà íe. Mungkà ètánøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.